Ben nou voilà, nou lété isi mèm à Bassin Labou se soir avèk Floricourt, hein, Laurent Floricourt, avèk tout son staff se soir ki la fé anou le plézir de partajé avèk nou se moman de rékipérasion, se moman ou nou rékipèr pa solman léfor de la journé, mé nou rékipèr osi tout sak nou mèt si nou o fil du tan, tout ce qui ne sert plus, tout ce qui est, peut-être parce qu'on a grossi aussi, donc du coup, ça rentre plus sur nous. Peut-être qu'on a maigri, ça rentre plus sur nous. Ça, c'est le contraire, ça marche pas bon, vraiment, ça, hein. Mais bon, en tout cas, tout ce qu'on jette aujourd'hui, ou tout ce qu'on ne peut pas récupérer, eh ben, lui, il le fait. Il le fait, il arrange ça à sa sauce, il met ça à des étiquettes qu'on n'a même pas le temps d'écrire dessus, puisque il le fait porter à tout son personnel, à tous ces gens qui étaient là avec nous, toutes ces filles, tous ces garçons qui portent haut les couleurs de cette fashion Floricourt, Laurent Floricourt. Je voudrais remercier vraiment mes mannequins, mes modèles ce soir pour ce beau défilé chez Kanal Austral. Remercier notamment Kanal Austral pour cette opportunité. C'est ma première collection de vêtements et franchement, j'étais vraiment fier de moi et fier aussi de mes mannequins d'avoir porté aussi fortement mes valeurs, mais aussi ces beaux vêtements. Ben, bonjour tout, bonsoir tout ankor, bonsoir François ki lé la, bonsoir Laurent osi ki lé lot koté avèk nou, é pi apré tout lékip ki lé la, hein. Florence, koman i lé ? Lé la. Lé la, ok, parske Florence, regard kosa lé ékri si son écharpe. Oui, bonsoir tout le monde. Merci de m'avoir accueilli à Kanal Austral, hein, Jean-Claude. Et je suis là pour représenter les femmes de l'île de la Réunion. Et voilà, je me représente à Miss Ronde France. La finale, c'est le 10 mai à l'Éden à Sausheim en Alsace. Et oui, je vais prendre l'avion, je vais faire de la nationale pour nous représenter, vous et moi, nous les femmes, les plus belles femmes de l'île de la Réunion, à l'Éden, à Sausheim. D'accord, super. Alors, il faut bien dire maintenant, comme ça, quand on parle de femmes rondes de la Réunion, pas les femmes qui ont un petit coup dans le machin, parce que les femmes rondes ici, on les connaît, hein, ils sont tous belles ici. Il y en a beaucoup ici. Comment ça se fait que tu as été, toi, sélectionnée ? Parce qu'il y en a énormément. Les gens, les femmes qui sont rondes ont quand même quelquefois une petite appréhension sur leur beauté. Ouais. Le message que je veux passer, et on est toutes belles. Dans toutes les formes qu'on a sur cette île, on est toutes belles. Donc, levez-vous le matin, mesdames, et dites-vous, je suis belle. Je suis belle et je suis fière de moi. J'ai confiance en moi. L'avenir de demain, c'est nous. Nous, les femmes, c'est nous qui portons cette vie tous les jours, on s'occupe de nos enfants, on s'occupe du travail, on s'occupe aussi de notre chez nous, on s'occupe aussi de nos maris. Attention, ne les mettez pas de côté. Mais voilà, aujourd'hui, j'aimerais que vous m'accompagniez le 10 mai pour cette aventure où je vous montre que j'ai confiance en moi, dans mes rondeurs à moi, de maman de quatre enfants. Et voilà, je suis belle, je suis fière, je suis ronde, je suis fière. J'ai confiance en moi et je suis fière. Voilà le message que je vais emporter de l'île de la Réunion à l'Éden, à Sausheim, en Alsace, en France, le 10 mai. Accompagnez-moi, vous tous, l'île de la Réunion. Merci. É La Rénion i reprézant. Bonsoir tout le monde. Alors, moi, pour avoir pu assister, avoir eu la chance d'assister à ce beau défilé, je voulais vous dire que c'est vraiment un hommage à la créativité réunionnaise, à la créativité, ben, des personnes qui vivent à La Réunion. Donc, on a mis en avant le jean, mais on a mis en avant aussi et surtout, et ça, je veux le souligner, les différentes morphologies, les différents âges de la beauté. La beauté n'a pas un seul visage, la beauté n'a pas une seule morphologie. La beauté est vraiment, il y a plein de morphologies de beauté dans le monde et je vous ai toutes et tous trouvés tellement beaux, tellement élégants dans ces tenues. Vous les avez portées avec fierté, avec élégance et je voulais, voilà, souligner ça. Vraiment, c'est pas facile, croyez-moi, c'est pas facile de défiler, de porter comme ça des vêtements, de les afficher, de les montrer au monde comme ça. Et franchement, bravo. Bravo à vous. Et bravo pour votre courage, mais aussi pour votre élégance. C'est ça que j'ai retenu, c'est l'élégance que vous avez. Et je souhaite bonne chance à notre merveilleuse et magnifique Miss Ronde Réunion. Je lui souhaite bonne chance et vraiment, je suis de tout cœur avec elle. Port anlèr nout Réinion, ma fiy, port anlèr nout nasion, parske na poin méyèr ke ou pou port ali anlèr la zordi. Florence, vréman, nou lé de tou kèr avèk ou é nou soutien aou, mama, é soutien nout ti kafrine péi sa, nout kafrine sa, sa nout nasion sa, sa nout boté réinionèz, lé bon ? Alé, mèrsi a toi é mèrsi aux créateurs de ces belles tenues, vréman, é mèrsi azot sirtou. Alors, le défilé, il était super. Je tenais à préciser qu'il y a plusieurs morphologies, ça c'est super en tout cas, surtout à La Réunion, de mettre en valeur tout le monde, ainsi que la Miss Ronde 2025. Attention. Donc, voilà, non, franchement, c'était super, c'était génial. Et big up Kanal Austral. Alors, je voudrais dire merci, merci à Jean-Claude Coindin et à toute son équipe, mais aussi à toute mon équipe qui est juste derrière là. Bravo pour leur professionnalisme. Si je suis là aujourd'hui, c'est en grande partie, franchement, à eux, parce qu'ils croient en mon projet. Et mon projet, c'est vraiment de protéger l'environnement de La Réunion, parce que c'est ce qui nous tient à cœur. Et La Réunion est magnifique grâce à l'écologie, à notre geste quotidien. C'est ça qui va faire que les choses vont changer. Et c'est parce que aussi Kanal Austral et toute son équipe, ben, croient en nous et en moi, ce qui fait qu'aujourd'hui, qu'on est là ce soir et avec le soutien de Monsieur Coindin. Donc merci, Monsieur Coindin, merci, et merci à tous. Merci à tous. Bravo ! Bravo ! Bravo ! Merci à vous. Franchement, le défilé, il était top. Pour que le peuple soit là aussi, hein, parce qu'après, nous, on était occupés, donc on n'a pas vu forcément beaucoup de choses. Mais le défilé, il était top. Franchement, les gens qui la défilé aussi, hein, faut pas oublier, hein, parce que c'est pas que, en fait, les vêtements et les sacs que les passés, hein, c'est aussi les mannequins, on va dire, hein. Voilà, les mannequins, donc, c'est un soir. Bien sûr, hein, et les mannequins, franchement, elles étaient top, elles avaient la pose, elles avaient toute la prestance qu'il fallait. Donc, franchement, merci à elles, parce que elles ont fait beaucoup, beaucoup de travail, je pense, hein, mais elles étaient au top. Merci. Merci. On peut applaudir ça, non ? Bonsoir. Alors, tout d'abord, j'aimerais bien remercier à Laurent Fleuricourt de m'avoir invité ce soir pour faire représenter sa nouvelle marque de vêtements et de sacs. Et merci à Kanal Austral pour nous avoir accueillis ce soir, chaleureusement. Et c'était une très belle aventure humaine. Alors, je voudrais remercier Kanal Austral pour nous avoir reçus aujourd'hui et remercier Laurent Fleuricourt pour sa très belle collection, notamment sa nouvelle collection de vêtements et ses sacs toujours aussi originaux et sensationnels. Voilà, merci vraiment pour cette expérience. C'était un très bon moment pour moi et pour nous tous. Je fais des belles rencontres en plus. Merci beaucoup. Bonsoir. Bonsoir. Alors, on vient de faire notre premier défilé mère et fille ensemble pour Laurent Fleuricourt chez Kanal Austral. Donc, merci Laurent. Merci Laurent pour cette expérience pour nous deux. Et merci aussi Kanal Austral. Parce que c'était vraiment super bien, l'ambiance, l'équipe, toute l'animation. Et merci Laurent pour ce premier défilé pour nous. Donc, merci Laurent, bravo pour tes super sacs et tes super vêtements, pour ta première expérience dans les vêtements. Pour les sacs, je vous invite à découvrir. Il n'en est pas à sa première. Ils sont super, top, écolo. C'est de la récup, c'est de l'upcycling. Donc, voilà. Et c'est unique. C'est unique. Donc, n'hésitez pas à aller le suivre sur les réseaux sociaux, Fleuricourt. Et bonne continuation à toi. Voilà, gros big up à Kanal Austral. Merci, merci Kanal Austral. Merci à Laurent et merci aussi à François. Merci à tous. C'est surprenant de se retrouver là, à Kanal Austral, pour un splendide défilé de fin de série, on va dire. C'est la fin de série, puisque normalement, c'est des jeans qui ont vécu, et certains ont survécu grâce à Monsieur Fleuricourt. C'est un travail fantastique que zot i fé à partir de choses que la majorité des gens i jèt. Le génie créole, lé dan out min aujourd'hui, Monsieur Fleuricourt. Ou la vu ke Kanal Austral la ouvèr gran lé bra pou fé konèt sak ou fé. É sak ou fé, lé vréman top. Salut, salut. Bonsoir tout le monde, bonsoir Kanal Austral, big up Kanal Austral. Moin la pa tro tro gran shoz pou dir, apar dir big up Kanal Austral. É zot i koné Kanal Austral lé mazistral. É toultan na demoun i vien, toultan na demoun i sava, mé demoun i revien, zot i sava, zot i revien toujour. Kanal Austral lé tro mazistral. Big up Kanal Austral ! Yeah ! Ah bon. Wi, protèz amoin é marsh koté moin. Non, non, larg pa mon min. Moin na tout mon plas isi. Moin na tout mon royom isi. Protèz amoin é marsh koté moin. Non, non, larg pa mon min. Moin na tout mon plas isi. Moin na tout mon royom isi. Wi, protèz moin, é alor ma kontinié. Non, non, larg pa mon min, é toultan avansé. Moin na tout mon plas isi. Moin na tout larmoni. Moin na tout mon royom isi. Tout la vi